شرپدار رنگ بولان پہ شما درستاں۔ ہر کس ءَ اگر کجامی شعبہ یک ٹیلنٹ یا لائقی است، مئے مجلس ءَ بہر بوگ لوٹی تو آئی ءَ مئے نیمگ ءَ دعوت ایں کہ مئے مجلس پنشنبے 3 بج ءُ 10 منٹ ءَ شنگ ءُ تالان بیت۔ مئے پر ڈائریکٹر کلیم اللہ ءَ رابطہ بکن یا مئے ریڈیو پاکستان ءَ، تاکہ ما آئی ءِ ٹیلنٹ ءَ و زانت ءَ دیما برگ ءِ جہد ءَ کنیں۔ شرپدار، ہمے وڑا ورناہانی بابت ءَ مئے مجلس ایں تو آئی ءِ بابت ءَ فرح یوسف وتی حوالہ ءَ، وتی تاریخ ءَ کہ سفر ءِ بابت ءَ گپ ءَ ایں۔ لازم ہر شعبہ ءِ زندگی ءِ توکا مئے کرا بیچارے مایوسی و دلپروشی است، بلے مردم باید ایں مئے حالات ءِ توکا نوکیں راہ ءُ در پچ بکن، بابت ءَ انٹرنیشنل ڈونرز آں چہ فائدہ چست بکن یا ایدگہ مردم کہ لیب ءُ گوازی ءِ قدر ءَ کنن، تو اے بابت ءَ الم ءَ جیڑگ ءُ فکر کنگی۔ فرح، ما ترا نوشکی ءِ حوالہ ءَ سوالے کناں، شما چتوریں تعلق ہمودا ایں، اودا ادبی سرکل چہ وڑا ایں، تو ہوں لٹریچر ءَ تو ماسٹر ایم فل ایں، او لیب ءُ گوازی ءِ معاملہ چون ایں، اودا مجموعی طور ءَ جنکانی ترقی ءُ تعلیم ءِ رجحان چون ایں، تو اے معاملات ہمیشہ داں سر دے۔ جی، نوشکی ءَ تو الحمدللہ یک ٹیلنٹ ہم کمی نے۔ جی۔ اور نون ہمیں پی سی ایس ءِ تہ چہ ابو یک کمے جنکے کشش چوہدری، ہاں۔ اسسٹنٹ، ایون 25 years old، ہاں۔ جنکے آپ الحمدللہ اے سی جوڑ بو۔ ہاں۔ اور آئی پیش ہم ہرا کہ شیخ بلوچ ایں، آئی اسپورٹس ءِ تہ وتی چہ و کنٹریبیوشن کرتا اور انٹرنیشنل پلیٹ فارم شتا۔ جی۔ اور ہما سیل کنن کہ کفایت قرار، ہاں۔ غلام دستگیر صاحب، ہاں۔ دومی، مطلب، مزن انت چے ویت، ہاں۔ ادب ءِ تہ ماشاءاللہ، ہاں۔ کافی ٹوئیں لسٹ، ہاں۔ جوڑ بی، ادب ءِ کار کناں۔ و جنکانی حوالہ کہ ما گپ ءَ دیں کہ تئی آہگ پدا نوشکی ءَ پدا خاص کر جنکانی دیما آہگ ءِ حوالہ چونیں ماحولے، تعلیمی حوالہ؟ جی، تعلیم ءِ حوالہ الحمدللہ کافی جوان کنٹریبیوشن ایں اور کافی محنتی انت۔ جی۔ اور ادب ہم سیل کنے اگر آوان ڈسپلن ہم کافی بہترین ایں۔ من وت یک لیکچرر آں سردار بہادر خان وومن یونیورسٹی ءِ۔ ہاں۔ ادب مئے ماشاءاللہ اسٹوڈنٹ انت۔ آئی تہ باز ٹیلنٹ است اور منی ایون ڈاکومنٹری انت ہم جوڑ کرتگ انت۔ دومی چیز انت ہم پارٹیسپیٹ کنن ڈبیٹ کمپٹیشن ءِ تہ اور من پروگرام ہم وت آرگنائز کنین ات۔ تو الحمدللہ تعلیم ءِ حوالہ ہم ماشاءاللہ کافی دیما، لیکن ہمے گپے کہ اپورچونیٹی، ہاں۔ نون کہ ہما کہ ڈی سی اتت قدوس صاحب، آئی تھنک، ہاں۔ 2018 گپے۔ ہاں۔ دو وار چکر، سے وار تقریباً افتخار صاحب ڈائریکٹر اتت، ہاں۔ چکر جا۔ لیکن شاہی پد من امارا تقریباً ادا سمجھو پنچ سال بی، جی۔ منا پرسنلی دو سال بی انت سمجھ، اور 2017 شا من نہ دیستگ ان کہ یک دومی ڈی سی آتا ادا چکر جتا۔ ہاں۔ پہ ایشانی موقع خاطر۔ اب کرنٹلی، ایف سی کمانڈنٹ صاحب آ دو چکر جا، جی۔ جتا اور منا ریکویسٹ ہم کرتوں کہ مئے زاگاں پہ خاطر یک ایکسپوژر ٹرپ بی یا انچو ریسرچ پہ خاطر ٹرپ بی یا انچیں مقابلہ بی، آوانی حوصلہ افزائی بی، تاکہ آئی ہما کہ ہڈن ٹیلنٹ آ پروموٹ بی۔ تو تننگ نہ بوتا، لیکن انشاءاللہ، انشاءاللہ نوں کہ ڈی سی آتا مئے، حسین صاحب ہزارہ، آئی تہ منی مطلب اے دو روچ بیتی، تقریباً انچو 10 جاگہ یا 20 جاگہ وزٹ کرتا اش۔ گریٹ۔ تو منا وتی ایون چہ کامیابی آئی چہ ات نظر کا، نظر کیت کہ ہمے است ہمے وڑیں، مطلب، آ کہ ٹیلنٹ زیادہ انشاءاللہ پروموٹ کا۔ تو اما شا وتی ڈی سی اور کمانڈنٹ اے سی موجودہ را کہ حکومت اما شا ریکویسٹ کنن کہ شما اسکلز ان پروموٹ کنیت۔ اور اے مایوسی ان ختم کنیت۔ باز جوان۔ جی شرف داراں، اے دلپروشی و مایوسی ہلاس لوٹاں، پرچہ کہ سرکار مستریں ذمہ داری کہ آئی کرا واک و اختیار است، آئی کرا فنڈ است، آئی کرا آرگنائزیشن است، کار کنوکیں افسر است، بلے وھدے کہ آ نیمگا ناکامی نسوبی بی تو علاقہ میر و معتبر سماجی ادارہ باں کہ آ فلاح و گہبودی سرا کارا ہاں، تو آہانی ذمہ واری بی، ہما ادارہ کہ ڈی سی بیوروکریٹ آں یا سرکاری افسر آں، نام پیدا کتا، تو آہانی ذمہ داری بی کہ آئی نیمگا دلگوش بدیاں، وتی علاقہ ء توکا نوجوانانی واسطہ جوانیں ماحول پیدا کنگ ء ضرورت است انت۔ جی، اگاں ہمے وڑا مئے گپ مجلس بوگا انت تو لازم لائبریری بہ باں۔ یا اکیڈمی و ادارہ بہ باں، اسکول و کالج بہ باں، ادبی سرکل بہ باں، اے درستانی مقصد پازیٹیو یا جوانیں ماحول پیدا کنگی انت تاکہ ورنا وتی کتاب آ گوں وتی لیب گوازی کنگا آئی توکا فائدہ سک باز انت کہ آئی ایکسرسائز ہم بوگا ہیں، مقابلہ ای رجحانی پیدا بوگا ہیں، و اے زندگی توکا آئی کامیابی رسی۔ سیمی ایشیں چہ بدیں چیزاں رکھگا ہیں، نشہ و دگہ سلیں کاراں۔ تو اے وڑیں چیزاں سرکار و آ وڑیں دلگوش نہ، بلے علاقہ میر معتبر بہ باں، یا شمئے وڑیں جوانیں مردم کہ شما ویژن اسکول ہم جوڑ کتا، پام اسٹڈی سرکل ہم جوڑ کتا، اے نوشکی توکا، لازم اے وڑیں سرکل وڑے نہ وڑیا مہلوکا، خاص کر نوجواناں اثر انداز بہ باں۔ جی۔ تو اے وڑیں ادارہ کار کنگی چی چی ضرورت است؟ جی۔ ڈاکٹر صاحب، ہمے کہ استیں ادبی ان حرکت انت کہ ہما ہیال کنن تنظیمانی نیمگا۔ جی۔ راسکو ادبی دیوان اولی ادبی تنظیم انت کہ کفایت کرار گوتی سنگت ان نسیم سار و ڈاکٹر عالم عجیب، پروفیسر دستگیر صابر گونیشان اوار ایرکو۔ شاہی پد مروچی درزنے کچ ادبی ان تنظیم ساتو ادبی دیوان، اوتان کلچر اکیڈمی، پام اسٹڈی سرکل، ساتو ادبی دیوان، براہوئی اکیڈمی، زند اکیڈمی، ہاں۔ یارجان بادینی، باز جوانیں وڑے تہ کار کنگا انت ادا۔ البتہ یک کمی منا ہم محسوس بیگ انت کہ ادا ہم جنکانی زالبولن خاطرا ہمے مچن تنظیم انت، یکے ہم عہدیدار زالبولے یا جنکے نہ انت۔ ہاں، البتہ عنبرین مینگل کہ است ہمے جندئے کلی مردمے، ہاں۔ اور کتاب ہم لکھتگ ء چاپ بوتگ ہم براہوئی تا۔ آرگنائزیشن انت، عہدیدار نہ انت۔ ہمے عہدہ نہ ملگ کہ استیں ظاہریں گپے گڑا آوانی موقعان کم کنت۔ بحیثیت مہمان کاینت ہمے پروگرام انت، ادبی پروگرام انت یا مشاعرہ انت، نندنت وتی شاعری واننت۔ اگر آئرا تہ موقع دئیگ لوٹے تو آئرا عہدہ بدئے، ذمہ داری بدئیگی، گڑا شاہی پد ہم ہما ہیال کنن کہ آ وتی ہما ذمہ داری نا جوانیں وڑے تہ ادا کرتہ یا نہ کرتہ۔ دومی نیمگ ء تقریباً نوشکی ء مروچی باندا ہر کلی ء تھا ڈاک اناں بوستان ء ہم لائبریری پچ کرتہ، ہمے ادبی سنگتاں کیشنگی ء تھا ہم پچ اش کرتہ اور شیشی علاوہ نوشکی شہر ء تھا کامریڈ کہ استیں شریف خان ء تھا ہم یک جوانیں لائبریری چلینگ ء انت۔ باز جوان۔ ما لوٹن کہ گیشیں گپ مجلس بہ بی، بلے وہد مارا موہ نہ دا۔ فرح، تئی لک منت کہ شما اتکے مجلس ء زیبدار کو۔ ہمے وڑا واجہ آگاہ، تئی ہم باز باز مہربانی۔ منت وار۔ شرف داراں لازم ایشی حوالہ کار کنگے ضرورت است۔ مستریں ذمہ داری علاقہ میر و معتبر استاں یا وزیر و سینیٹر استاں کہ آنی کرا اختیار است، آنی کرا قانون سازی کت کناں، ایکٹ پاس کت کناں، یا وتی علاقہ فنڈ دات کناں ورنا، تو آنی ذمہ داری۔ بلے اگہ آ کہ نہ کناں تو ہمیں نوجوان کہ اشانی قدر ء زاناں، اشانی اہمیت ء زاناں، ارزشت ء زاناں، تو آہانی ضرورت است کہ آ دیما بیاں۔ شرف داراں گوں ہمیں دانکاں وتی مہماندار ڈاکٹر زاہد دشتی و مروچی دیوان ء سوجکار کلیم اللہ بلوچ، مئے کیمرہ مین محمد رفیع، مئے انجینئر منظور بلوچ و محمد قاسم ء تاں دیمتری مراگش ء موکل بدیت۔ اللہ ء باہوٹ۔ 4 p.m. Pakistan Standard Time. Assalamu alaikum. This is Radio